السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، جیویں کہ تساں ڄاݨدے وے، ساݙا تھل بڑی مدت توں تسا ہے، اللہ پاک نے رحم دی بارش نہیں وسائی۔ اساں اپݨے گناہاں دی معافی منگدے ہیں اللہ پاک کولوں کہ اللہ پاک اپݨا رحم کرے، کرم فرماوے تے ساݙا تھل وس پووے، ساݙے وݨ بچ پوون، ساݙے زناور بچ پوون، ساݙیاں ڳائیں بچ پوون، ساݙیاں منجھیں بچ پوون، ساݙیاں بھیݙاں بچ پوون، ساݙے تھل دے وݨ بچ پوون، ساݙے تھل دے گھاہ بچ پوون، چراگاہیں بچ پوون۔ دوستو، ہݨ جیڑھے ویلے بارش اتنے عرصے توں نہیں تھئی، میں ݙیہدا پیاں کہ کہیں بندے نے اللہ پاک کولوں کوئی خصوصی دعا نہیں منگی۔ جیڑھے ویلے پراݨے وقت ہوندے ہن دوستو، تے اللہ بارش نہ ݙیوے ہا، خدا نخواستہ ناراض ہووے ہا، تاں ول نکے نکے ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے، سارے کٹھے تھی ونڄن ہا وستی دے، تے اللہ پاک دے گھر کوں، مسجد پاک کوں، مائی مسیت کوں دھواون ہا، پاݨی سٹن ہا، اوکوں دھوون ہا، اوندیاں صفائیاں کرن ہا۔ اس توں بعد دوستو، اپݨے منہ دے اتے توے دی کالوݨ مل کے پوری وستی دا چکر لاون ہا تے مختلف پہاکے پڑھن ہا۔ ݙوئی تے چمچا کی منگدا، اللہ دے ناں تے مینہ منگدا۔ واہ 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 واہ۔ ݙوئی تے چمچا کی منگدا، اللہ دے ناں تے مینہ منگدا۔ دوستو، ٻیا پہاکا ݙیون ہا کہ کوٹھے تے سریں تاں ݙے چا، اللہ سوہݨا مینہ تاں ݙے چا۔ دوستو، اوندے کنے بعد ہک ٻیا پہاکا، کالی ٻکری چٹا شینہہ، گھتو داݨے وسے مینہ۔ دوستو، اس طرح دے پہاکے ݙیون ہا، ہک ہک در دے اتے ونڄ کے صدا ݙیون ہا تے لوگ کوئی داݨے ݙیوے ہا، کوئی اٹا ݙیوے ہا۔ او داݨے ویچ کے وت شے گھن آندے ہن۔ شے گھن آ کے دوستو، اللہ دے در دے سامݨے ونڈیندے ہن، اللہ کنے مینہ منگدے ہن، اللہ پاک بارش وسا ݙیندا۔ دوستو، ٻہوں سارے لوگاں کوں ایہہ ڳالھ یاد ہوسی کہ جوں ہی اللہ دے گھر کوں دھواون ہا، مائی مسیت کوں دھواون ہا، اللہ پاک لازمی مینہ پا ݙیندا۔ ہݨ آندے ہیں کہ ایں کرݨ نال اللہ پاک کوں کیا اظہار کریندے ہن۔ دوستو، اے معصوم ٻال ہن، انہاں کوں نہ پتہ ہئی کہ اساں کیا کریندے ودے ہیں۔ بیسیکلی میں جیڑھے نتیجے تے پہنچاں تاں اے اللہ پاک نے اپݨے منہ تے مکالا مل کے شرمندگی دا اظہار کریندے ہن کہ میرا اللہ، توں کریم ہے، توں رحیم ہے، کرم فرما دے میرے مالک، اور رحم دی بارش عطا فرما۔ مالک، ساکوں کہیں شے دا کوئی پتہ کائنی۔ اگر ساݙے بزرگاں نے، ساݙے وݙکاں نے، ساݙے پالاں جیڑھے ساکوں، جنہاں دے اساں اولاداں ہیں، انہاں نے کوئی خطا کیتی ہے تاں اساں شرمندہ ہیں میرا اللہ۔ ساݙی معصومیت آلے پاسے ݙیکھ، اللہ پاک مینہ وسا ݙیوے۔ ہک طریقہ کار ٻالاں دا اے ہوندا ہا دوستو، کہ کوئی وݙیری عمر دا بندہ کتھے نندر پیا ہووے ہا ݙوپہریں گرمیاں دے وچ، تاں بالٹی پاݨی دی بھرن ہا تے ونڄ کرنگ اوندے تے وہا ݙیون ہا۔ ایویں او اٹھیچے ہا، ڳالھیں کڈھے ہا، مندے کڈھے ہا۔ آکھا اے ویندا ہا، سوچا اے ویندا ہا کہ جتنا زیادہ او غصہ کریسی، اللہ پاک اتنا زیادہ مینہ وسیسی۔ دوستو، کیا ریتاں ہن، کیا روایتاں ہن۔ ول ساݙے تھل دے اتے مینہ نہ تھیوے ہا، لوگ بھت دیاں دیگاں چڑھیندے ہن۔ ڳڑ دا بھت، اوندیاں دیگاں چڑھیندے ہن۔ پورے وسبے دے وچ اعلان تھی ویندا ہا، ہر بندہ بالٹی چا تے اوں بندے دے گھر ویندا ہا، اتھوں بھت دیاں بالٹیاں بھروا کے دوستو اللہ کنے معافیاں منگدے ہن، دعائیں منگدے ہن، اللہ پاک رحم دی بارش وسا ݙیندا ہا۔ دوستو، ساݙے کنے ساݙا اللہ پاک ناراض تھی ڳئے، بڑے ݙینہہ تھی ڳئن، بارش نہیں تھئی۔ سارے دوست دلی طور تے اللہ پاک نے استدعا کرو کہ اللہ پاک ساݙے تھل کوں وساوے، ساݙے تھل تے ٻہوں تریہہ ہے، ساݙے وݨ بچن، ساݙے جانور بچن، ساݙے زناور بچ پون، ساݙیاں ٻوئیاں بچ ونڄن، ساݙا لاݨا بچ ونڄے۔ دوستو، ساݙی ڄال بچ ونڄے۔ ساݙے جٹ دے جیڑھے تھل دے زمیندار ہن، انہاں دیاں رادھیاں بچ ونڄن دوستو۔ دوستو، تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ، تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، ساݙے چینل تے اگر تساں نویں ہیوے تاں ساݙے چینل کوں سبسکرائب وی کریسو تے بیل آئیکن دا بٹن وی دبا ݙیسو تاکہ ہر نویں آوݨ آلی ویڈیو تہاکوں بروقت ملدی رہ ونڄے۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.